का पप्पा, हैं? यूं कई रो के काले मारे दितवार है तो घुमवा साला कई? अच्छा, काले दितवार है तो घुमवा जाणो पड़े यूं? हाँ। सालांगा ने घुमवा तो। घुमवा तो सालांगा, के बेशक घुमवा सालांगा। ने अशो घुमाऊंगा के कई के सोरा इंग्लिश में एंजॉय वई जागा काले आखो दन। अरे, मूं तो कई रो रोज दितवार राख लो। हैं? हाँ। पप्पा इज द बेस्ट। हाँ। पप्पा की जय हो। जय हो। हाँ, काले हवेरा मोटी टिप्पण लई जे। हाँ। मारे। हाँ। ठीक है के? हाँ। यो मूं यूं कई रो, हाँ। प्लानिंग कर ला की काल री। अच्छा, काल सवारी गई? हाँ। को मारी थन की करवा जरूर, सब प्लानिंग में करी मेली। कई बात की थी? सब कंप्लीट करी मेल्यो मैं। देख, सब ती पेला जरूर उठांगा। उठी ने डायरेक्ट हवेरा हवेरी खेते चालांगा। ये काले 6 बजे लाइट है के? तो पाणत, लाइट आ पाणी आवे काले। तो मूं पाण करूंगा ने थने हूं पाछो उबो रहीने देखणो, क्या क्यारो फूटो, क्या क्यारो भराणो। एना के राखणी, जा पाणत वई के वो पेली बगल वारो खावरो कोनी आपणो हुकई गयो, वो सांगणो। अगर आपणे काटोगे तो मोटी बाई काट लेगा, ठीक है? तो फेर भारा बांधना टीन कारा, भारा बांधी ने भारा घरे मेलना होते तो बरसी काटनी। बरसी कटी, फेर आई ने घरे आई ने पतरा ही पटार पे भाटा मेलना, पतरा उड़ी करी गया के लाइट करी गया आपणे माथा आवे। यूं कई ने आखो दन काले तार एंजॉय हो जावे। सांजे पे ढांडा तने लाणा है, जो जो एंजॉय दितवारो, ये मजो। आई तो वे दितवारो एंजॉय। ठीक है? करो एंजॉय।